Muihki laikra nani, Dawan latwanka man nani kumi bani wal ban kabia pyua banira. Lilia sna man nani wal aisanka painkira daukaia. Diara yamni ba, sturi yamni ba. Muihki painkira, yawan nani ba upla ba taka mihta, wan sinska lupia ba diara nani laki kaikisa. Diara pain, diara saura. Yang nu sna man nani damra walisma tasbara trabil nani ailal bara ba. Siknis nani ailal bara ba. Upla ailal trabil nani wauhwisa. Siknis, saura trabilka, pat nani, diara wala wala, tasba nikbanka, war binka nani wal. Kontri wala nanira upla ba plun wauhwanka nani sin brisa. Kuna yawan nani ba kaikram nahki Dawan latwan wan kaiki ba mihta, naiwa kau wan kontrika bilara ban kra baha trabilka nani apu. Man yang na uba kasakkira, hulikira, sunu ba mihta apia. Yawan nani uba lâ kat ba mihta apia. Kuna Dawan latwan wan kaikan. Witin ai kupia pihnka ba wina yawan ra latwan pali wan kaikisa. Baha mihta naiwa wamtla bilara, muihki laikra, kau bibi lupia nani plun piaia dukiara tibilra bahara sa bret kum. Sakuna plis wala nanira, muihki laikra, plun piaia apu bibi nani ba. Kwala dimaia apu, li diaia apu pliska nani bara sa.